Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд түгәлҗәхнь Няҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Әрәсән тосхлтын министерств орн-нутгин 30 регионмудын тоод давсн 8 сарин эргцд гер тосхлһна, нурҗах гермүдәс әмт шин бәәрнд орулһна, сән таалын объект тосхлһна болн кассов керг күцәлһнә халхар сән үзмҗ үзүлснд Хальмг Таңһчиг орулв. Сән үзмҗ күцҗ, зурас җирһлд тохрулһн түрүнд командын кеҗәсн көдлмшәс тогтна. Кесн көдлмшт правительствин дарук Наран Кюкеевиг, отраслин министерствиг болн эднә һардачнриг Антон Рубановиг, Виктория Мангутоваг, мана муниципалитетиг болн сәәнәр көдлмшән кедг тосхачнриг темдглх кергтә болҗана. Әрәсән правительствин маднд тусхаҗах йир сән дөң эврәннь көдлмшән баһрул уга давулх арһ өгх гисн тоолврарн Бату Хасиков хувалцв. Келн улсин оркестр Әрәсән келн улсин оркестрмудын фестивальд орлцв. Фестивалин гиичнр мана сойлла Аркадий Манджиевин «Автопортрет» болн «Бумбан орн-нутг» концертин тасрха соңсч таньлдв. Мана орн-нутгин зүркн болсн Государственн Кремлевск бәәшңд хальмг айс соңсгдв. Хальмгин келн улсин оркестр болн Савр Катаевиг мана келн улсин сойлын зөөрлә олниг эврә үүдәлтәрн таньлдулснд ханҗанав гиҗ Таңһчин Толһач темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Эн җил Октябрьск район тогтад 45 җил болҗана. Эн учрар давсн амрлһна өдрмүдт Ик Царңд селәнд байрин керг-үүлдврмүд давв. Байр Басан Бадьминович Городовиковин көшәд цецгүд өргҗ эклв. Эн муниципалитет генерал-лейтенантын нилчәр бүрдсмн. Сәәхн байрта өдр болҗана. Мана Октябрьский район 45 җил өөн темдглҗәнә. Цуг көдлмшин АО «50 лет Октября» тадниг йөрәҗәнә. Мана район өсч, өргҗ йовтха. Кесн көдлмштн өмрән йовҗ, келсн үгтн тоомсрта болҗ, дән-даҗг уга, зовх зовлң уга бәәтн. Амр тавта, цуһар менд йовтн. Дәкәд болхла, Октябрьск района әмтиг өөнинь йөрәхәр таңһчин района элчнр бас ирв. Таңһчин района әмтнә болн гиичнрин төлә байрин концерт болв. Энүнд района художественн коллективс болн «Бамб цецг» государственн дууһин болн бииһин ансамбль орлцв. Салу площадксар бәәх стендт муниципалитетин тууҗла таньлдҗ болхмн билә. Энд бәәх ишкә гермүдт гиичнр урчнрин кегдлмүд үзҗ, мастер-классмудт орлцв. Дәкәд болхла, района өөнд нерәдгдсн керг-үүлдврмүдин дунд келн улсин спортар марһан бас давв. Күн болһн саадгас хаҗ, эврә чидлән сөрҗ чадх арһ авв. Эн өдр эврә һазрин делгрлтд ик тәвцән орулсн Октябрьск района бәәрн әмтн темдглгдв. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствәс ирсн зәңгин тускар соңстн. Давсн хонгин эргцд коронавирусар таңһчд 93 күн гемнв, 151 күн эдгв, инфекционн больницд 33 күн орв, нег күн күндәр гемнҗәнә. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Селәнә көдләчнриг дөңнлһн икдҗәнә. Эн бийнь үүлддг эврә эдл-ахута арһлачнриг, тер дунд тәрәнә эк, үсн зүүтә эдл-уш, үнтә бекр болн ярһ заһсин хот һарһдг арһлачнрин төлә күцәгдҗәнә. Ода эврә эдл-ахута бийнь үүлддг арһлачнр льготн кредит 1-әс авн 5 процент күргҗ авч чадҗана. Эн ахр цагин займ болн инвестицин 12 җилмүдин кредит болҗана. Иим дөң бийнь үүлдҗәх арһлачнрт эврә эдл-ушан икдүлх, эврә эдл-аху делгрхд дөң болхмн. Хальмгт эндр өдр урдас кесн то-дигәр 30 миңһн һар ЛПХ бәәнә. 2022-гч җиләс авн селәнә эдл-аху делгрүллһнә болн селәнә эдл-ушин, хот-хоолын көрңгин государственн зурад хүврлтс орулгдв. Тиигәд эврә эдл-ахуста бийнь үүлддг арһлачнр шаңһа дөң авч чадхмн. Така сарин 1 шинәс авн эврә эдл-аху бәрҗәх болн эврән үүлддг арһлачнрин социальн бооца икдв. Эднә авчах мөңгн 350 миңһнәс авн 200 миңһн арслң мөңгн болв. Социальн бооца социальн харслтын органмуд болн иргнмүд, өрк-бүл эднә ору эднәс эс тогтсн учрар региона баһ гисн теҗәлин мөңгнд эс күрхлә тогтаҗ чадҗана. Цаг зуур һаха сарин 28 күртл Әрәсән Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов-на-Дону, Симферополь болн Элст балһсдын 11 аэропортмудур самолётмуд нисшго гиҗ Росавиац зәңглҗәнә. Әрәсән авиакомпаньсмуд эн балһсдур нисх улсиг Сочи, Волгоград, Минеральные Воды, Ставрополь болн Москва балһсдын аэропортмуд олзлҗ күргҗ чадҗана. Әрәсән Федерацин талдан аэропортмуд урдк кевәр көдлҗәнә. Элст балһснд келн улсин «Әәмшг уга сән чинртә хаалһ» төсвсәр тосхсн болн ясгдсн хойр хаалһ эдлврт орв гиҗ хотл балһсна барин церглт зәңглҗәнә. Көдлмшин комисс Анацкин проспект Ленина уульнцас авн Северный объездной күртл кесн көдлмшиг шалһв. Ут тоодан 1 дууна 800 метр хаалһин ясвр моһа сарин чилгчәр эклсмн. Энд хаалһин хаҗуд чолун углгдв, әмтн йовдг хаалһст хаша, темдг тәвгдв. Йовһн улс йовх хаалһд эрмдгтә улст сән таал тогтагдв, дәкәд болхла олна болн эзнә көлгн зогсалмуд кегдв. Термопластикар хаалһ дахсн темдг бас кегдв. Эн хаалһин сән эдлврт 5 җил давхмн. Көдлмшин комисс Северная уульнцар шин ут тоодан 836 метр хаалһ эдлврт авв. Ясврин көдлмш төгссн хөөн хаҗуд бәәх Витражная болн Рельефная уульнцар маршрутар автобус йовхмн. Эн җилин чилгч күртл Элстд дәкәд кесг уульнцс эдлврт орхмн. Эднә ик зуунд ясврин көдлмш төгсҗәнә. Зарһин приставмудын әңгин көдләчнр онц күцәгч көдлмшәр ут тоодан 400 миңһн арслң мөңгиг залтын компаньсин болн акционерн негдлтин көдләчнрин җалвд некҗ авв. Хальмгар үүлддг ФССП-н барин церглт дәкәд нег тодлҗана: кемр көдлмш өгчәх улс җалвиг эс өгхлә, эс гиҗ цаглань эс өгхлә, иргнмүд эврә көдлҗәх күүнә зөвән олн зүсн эв-арһ олзлҗ харсҗ чадҗана. Көдлҗәх улс бүрткллһнә, йос харслһна органмудт, көдлмшин халхар зүткәтә илһдг комиссүр эс гиҗ зарһур эрлһ орулҗ чадҗана. Элст балһснур региона зураһар ветеринарин заглгч керг-үүлдврмүд давулх эм ирв. Хальмг малын иммунизац кехин төлә эн җилин дөрвдгч кварталд федеральн хазна мөңгәр шүлкә гемин 500 миңһн эм, 97 миңһн мал арһдг гемәс, 1000 һар тест-системс болн талдан чигн ветеринарин препаратмуд ирв. Цуг авч ирсн вакцинмуд болн тест-системс таңһчин райодар эн җилин чилгч күртл эпизоотическ заглгдсн зура күцәх төлә йовулхмн гиҗ Хальмгин ветеринарин залт зәңглҗәнә. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Сән менд, байрта харһий.